ومن اللیل فتہجد بہ۔ محبوبا وݙے ویلے پچھلی رات اٹھی پو۔ اے حبیب، پچھلی رات جݙݨ تہجد ادا فرمیسیں، توں سر جھکیسیں، سبحان ربی الاعلیٰ دی تسبیح لیسیں۔ میں رب وعدہ کرینا، توں تہجد ٹائم سجدہ کریسیں، میں رب تیری امت دی بخشش چا فرمیساں۔ ڳالھ سݨو، اے تاں اساں غدار ہیں۔ ساکوں ٻئے ترے بندے ݙاڈھے نظر آندن۔ اوئے، ملک دا منہ ݙکھائے جو ترے واری چھڑوائے س۔ یوسف رضا گیلانی نواں نواں جو آئے، کم وی کریسی، ٻدھیاں کوں چھڑویسی۔ اوندا منہ ݙکھائے اتے اتوں آواز آئی ہے، اتوں آواز آئی، رب آہدے وو سیاݨا تھی، کوئی پنج واری، کوئی ست واری، کوئی 10 واری چھڑوائی ٻیٹھے، میݙا محمد یکی ذمہ واری چائی۔ اللہ دا قرآن آہدے، انہاں تاں 10 واری چھڑوائے، او تاں ہے جیڑھا اتھوں دا ہی ذمہ وار ہے، اتھوں دا ہی ذمہ وار ہے۔ آکھو امتی جݙݨ قبر اچ پہلی رات گزریندے، مدینے والا قبر اچ زیارت کروے۔ سید المرسلین قبریں زیارت وی کروائی ٻیٹھے، قیامت آلے ݙیہاڑے سفارش وی فرمائی ٻیٹھے۔ آکھو مدینے والا امت بخشوائی ٻیٹھے۔ ول سارے آکھو مل گئے مصطفیٰ اور کیا۔ نبی سئیں معراج آلی رات اللہ سئیں دا دیدار کر آئن۔ توجہ کریسو۔ موسیٰ کلیم اللہ ݙٹھے تجلا، ساݙے نبی ݙٹھے خود اللہ۔ کلیم اللہ تجلی ݙیکھ کے بے ہوش تھی ڳئے، محمد اللہ کوں ݙیکھ کے کھلدا ٻیٹھا۔ تے اللہ قرآن فرمیندے، ما زاغ البصر وما طغیٰ۔ رب آہدے نہ اکھ برکائی اس، نہ پلک جھپکائی اس۔ رب آہدے میکوں جو محمد ݙٹھے، نہ پپلی ہلائی اس۔ یک تار ٻدھ تے ݙیدھا ریہے، یک تار ٻدھ تے محمد ݙٹھے خدا کوں، اتے خدا ݙٹھے محمد مصطفیٰ۔ سائیں، کئی بندے عرض کیتی، انہاں آکھیا، مولا، توں تاں ہر ویلے ݙیدھیں، کیونکہ قرآن وچ اللہ فرمیندے، میں رب ہر ویلے درود ہی پڑھدا ٻیٹھاں تے محمد دا مکھڑا ہی ݙیدھاں۔ اچھا، بندے آکھیا، توں تاں ہر ویلے ݙیدھیں، معراج آلی رات ݙٹھو تاں کیا تھی ڳیا؟ رب آکھیا، عقل کرو، سیاݨے تھیوو، اڳے ݙیدھا ہم رلے۔ معراج آلی رات ݙٹھم کلھے۔ اللہ فرمیندے، اڳے تاں رلے، ابوبکر ہی ݙیکھے، عمر ہی ݙیکھے، علی حیدر کرار ہی ݙیکھے، بلال ہی ݙیکھے، میں رب ہی، رب آہدے رلے ݙیدھے ہاسے۔ معراج دی رات سݙوائم، پردے ہٹائم، ساری دنیا دا کنیکشن کڈھا کے انہاں کوں سما ݙتم۔ کلھے محمد میں خدا کوں ݙٹھے، خدا کلھے محمد مصطفیٰ کوں ݙٹھے۔ رب آہدے رلے ݙیکھݨ ہور، کلھے ݙیکھݨ ہور۔ اچھا، ول نبی سئیں جݙݨ اللہ دا دیدار کر کے آئن، رب العالمین دی زیارت کر کے آئن، میݙا نبی معراج توں واپس ول آئے تے جبریل سوچ لائے۔ آکھو جبریل، جبریل جو سوچ لائے۔ حدیث پڑھ کے ݙیکھو، وضو والا پاݨی اتھاؤں چل پئے تے بسترا جیویں گرم ہا، بسترا اونویں گرم، پاݨی چلے۔ آ کفار مکہ آکھیا، نبی سئیں ویندے، باقی جیڑھا بوہے دا کونڈا ہلایا، او جلے جبریل سوچ لائے، او کونڈا اتھائیں ہلݨ کھڑا۔ مکے دے لوگاں آکھیا، اساں نی منیندے، کونڈا ڄݨ ہلدا کھڑے، پاݨی چلدا پئے، ڳیا ای ہے ول، اے پتہ نہ جو اللہ سوچ کڈھائے۔ مفسرین فرمیندن، 18 سال دا عرصہ گزر ڳئے، سوچ نکلیا ریہے۔ جلے نبی سئیں ول آئن، اوں سوچ جو لائے، اتھاؤں پاݨی چل پئے، کونڈا اتھاؤں ہل پئے۔ منکر آکھے، ہݨے ڳئے تے ہݨے آئے، اے پتہ نہ جو سوچ ای نکلیا پیا۔ اچھا، میں عرض کرینا، نبی سئیں جلے ول آئن نا، نبی سئیں جلے ول آئن، تاں ایویں نبی سئیں مکے دی ڳلی اچ آندے پن، تاں ہک عورت روندی کھڑی ہے، اٹے دی ڳنڈھی چا تے۔ میݙے نبی فرمایا، بی بی کیوں رونی ہے؟ اوں آکھے، پچھݨ آلیا، میں نوکر ہاں، لونڈی ہاں، ٻانھی ہاں، ہک یہودی دی نوکر، میݙا مالک ظالم ہے، ساری رات میں چکی پیٹھی ہے، اٹے دی ڳنڈھڑی بݨائی ہے، میکوں مروڑ ہے، بخار ہے، سر درد ہے، وزن زیادہ ہے، بار نی چودا، روندی کھڑی ہاں، مالک ظالم ہے، دیر لڳ ڳئی ہے، ظلم کریسی۔ میݙے نبی آکھیا، بی بی نہ گھبرا، اٹے دی ڳنڈھڑی میکوں چوا۔ اے ہݨے معراج توں ولے آندن، فرمائے، میکوں چوا۔ اوں آکھیا، ہیں سئیں، وزن میݙا، ڳنڈھڑی میݙی، توں کیوں چاویں؟ میݙے نبی آکھیا، بی بی توں نی ڄاݨدی، جیندا بار چاوݨ والا کوئی نہ ہووے، جیندی ڳنڈھڑی چاوݨ والا کوئی نہ ہووے، اتھوں دا بار وی چینا، جے آکھے تاں اڳوں دا بار وی چیساں۔ میݙا نبی اٹے دی ڳنڈھڑی چئی آندے، اوں مائی کوں انگل نال لئی آندے۔ نبی یہودی دا بوہا کھڑکایا، یہودی نکل آیا۔ فرمائے نے، اے اٹا ای سنبھال، ایں اپݨی نوکراݨی تے ظلم نہ کریں، میں محمد بار ای پچاوݨ آیاں، ایندی سفارش وی فرماوݨ آیاں۔ اچھا توجہ کرو، اتنی ڳالھ تھئی نا، اوں یہودی ساݙے نبی کوں آکھیا، اڄ معراج کر آئیں؟ میݙے نبی آکھیا، معراج توں تاں ہݨے آندا پیاں، میں تاں کہیں کوں نہیں ݙسیا ہوئے، تیکوں کئیں آکھے؟ اوں آکھے، ذری کھڑ، میں تیکوں ݙسینا۔ اندر ڳئے، تورات دی کتاب چا آئے، اوں تورات ول برادری کوں سݙی آئے، اوں تورات پڑھی، اوں آکھے، تورات اچ لکھیا پئے، نبی آخر الزمان جیڑھی رات معراج کریسی، اوندی نشانی اے ہے جو وݙے ویلے یہودی دی نوکر دا اٹا سر تے چیسی۔ اوں آکھیا، اٹا چا تے آیا کھڑے تے لکھیا پئے اوندی معراج دی نشانی ہے، یہودی دا دروازہ کھڑکیسی۔ اوں آکھیا، او یہودیو، اڄ دروازہ ہی کھڑکائے سی، میݙی نوکراݨی دا اٹا ہی چائے سی۔ تورات دی خبر سچی ہے، اڳے شک ہئی، اڄ پک تھی ڳئے۔ ہݨ جلدی کرو، دیر نہ لاؤ، یکے محمد دا کلمہ سݨاؤ۔ میݙا نبی اٹا ای پچائی آندے، یہودیاں کوں کلمہ ای پڑھائی آندے۔ بے پرد رب دا دیدار وی محمد فرمائی۔